ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ནི་ན་ཨའི་ཏེན་ག་ལྟོ་ཚང་པ་པུ་ར་རང་ཕུ་ག་ཨ་ནི་ལ་ཤི་ཙོང་དར་བ་པུས་ཀེན། ཤོད་ཀ་ཨིན་ཙོ་ཙོང་དར་བ་པུས་ཀེན། ལྟ་བུ་ཁོག་པའི་ག་རི་ཙང་ལྟ་བུ་ནས་པའི་ག་ན་དང་པུས་ཀེན་ཨ་ནི། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ག་རྐྱེན་བར་ཆད་ཧང་རང་མོ། ཤར་གྱི་ཉི་མ་ཤར་བ་པུས་ཀེན་ནི་བ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ག་བདེ་སྐྱིད་བསམ་པ་ལྷན་ཅིག་འགྲུབ་ནི་འུ་དུ་ལྟ་བུ་བཞུགས་པ་འུ་དུ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ལྟ་བུ་རེ་བ་རྐྱེན་ཅ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོམ་ཇི་གི་ཐི་ནོང་ཤོ་ཨའི་ཏེན་ལྟོ་ཚང་པ་གི་དྲི་བ་ཐོར་གསུང་ཐོ་བ་ལ་ལ། དྲི་བ་ཧང་གསུང་ང་ལ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཇི་གི་ཨི་ནིང་ཁི་ནིང་ཆམ་ག་ཕྲེང་བ་ག་སྐོར་ག་ཐོར་ཞུ་བ་ཆོ་ལ། ཨོ་ན་ཕྲེང་བ་སྐོར་ག་ཞུ་བ་ག་བརྟེན་གི་རོག་ཏེ་བ་གི་དྲི་བ་ཧང་གསུང་ང་ལ་དང་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ཕྲེང་བ་ག་ནི་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཤོ་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་ཡ་ཨ་ནི། འོ་དོ་ག་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ག་སྐོར་ག་གསུང་ཡིག་ནང་ཤོ་ཨ་ནི་འོ་དོ་ལྟ་བུ་གསུང་ནང་མ་ལ་ལ། ཨོམ་ཇི་གི་འོ་དོ་ག་ལན་ཁེ་པུ་ཤོ་ཧང་ཏེ་ཕི་པེ་ཡ་དང་ནི་ལ། བརྗོད་བྱ་ཨ་ནི་མ་ལ་ཊོ་པིག་སམ་ག་ཅོ་ནི་འོ་དོ་ག་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ག་སྐོར་ག་ཞུ་ལེ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འགོ་དང་པ་རང་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ག་རྒྱུ་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་མོ། ཨོམ་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཅོ་ཁན་སོང་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་མོ། ཨོམ་འོ་ད་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཁེ་པུ་ནི་ཨོམ་སྡོམ་པ་གམ་ནི་ཧབ་ཏུར་ཧབ་ཏུར་སྡོམ་པེ་ཁེ་ལེ་མོ། འུ་དུ་སམ་ག་ནི་ཊོ་པིག་འུ་དུ་སམ་ག་ནི་ཀུད་པང་ག་བརྗོད་བྱ་ཁེ་པུ་ནི་ཞུ་ལེ་ག་ཀུད་པང་ག་དོན་དག་ཁེ་པུ་འུ་དུ་སམ་ག་བརྗོད་བྱ་འུ་དུ་སམ་ག་དུས་ནི་དེང་ད་ཞུ་ལེ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཨོམ་འགོ་དང་པ་རང་ཨའི་ཏེན་ག་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་དག་ཁན་ཤོ་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་ཡ་དང་ནི་ལ། མེན་ན་གསེར་གི་ཀུད་པང་ཆས་པེ་དང་མེན་ན་བལ་གི་ཀུད་པང་ཨ་ནི་མ་ལ། ཨ་ནི་ཀུན་བལ་ཨ་ནི་མ་ལ་འུ་དུ་བ་ག་ཀུད་པང་ཆས་པེ་ཨན་ཡོ་ལ། གསེར་གི་ཀུད་པང་ད་ཨེ་བ་མང་བ་ལ། བལ་གི་ཀུད་པང་ཨ་ནི་མ་ལ། ཨེ་བ་ལུག་གི་བལ་ཨ་ནི་བ་མ་ལ། ནི་ཨའི་ཏེན་ག་ཀུན་བལ་ག་འུ་དུ་ག་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་གི་ནི་འུ་དུ་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཆས་པེ་ཨ་ནི། ནི་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ག་རྒྱུ་ཤོ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། མེན་ན་གསེར་ག་ཀུད་པང་མེན་ན་ཀུན་བལ་ག་ཀུད་པང་ཆས་པེ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ལྟ་བུ་གསུང་ནང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཨོམ་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་རྒྱུ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་ཨ་ནི་ནི་རོག་ཏེ་ག་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་ལྔ་རྩ་རྒྱུད་ནང་ག་འོ་ནི་གསུང་ཐོ་བ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཨོམ་འོ་ད་ག་ཚིང་ཚིང་ཤོ། ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཅོད་ཁན་ཁེ་པུ་སོང་ཨི་བུ་ཤིག་ཤིག་ཅོ་ནི་བུ་ན་ལེ་མོ་དང་ནི་ལ། ས་དང་པོ་ལས་མ་ན་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཅོད་ཁན་སོང་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་ཡ་དང་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ག་ཕོ་དང་མོ་ཡམ་ལང་དང་ཟ་མིན་ཉིག་ཙིང་ནང་གི་ཟ་མིན་ཁེ་པུ་ཆས་པེ་ཨིན་གྱོ་ལ། འུ་དུ་ཟ་མིན་གྱི་ཅོད་པེ་ཁེ་ལེ་ཨིན་གྱོ་ལ་ཀུད་པང་ཤོ། ཨོམ་ཟ་མིན་ཁེ་པུ་བུ་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ་ཡ་དང་ནི་ཟ་མིན་ཁེ་པུ་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མོ་རབ་གཟུགས་ཤིང་ཁེ་པུ་རྩ་རི་ཉུང་མ་དོ་ཆོ། བསམ་པ་བཟང་པོ་གཤིས་ཀ་བཟང་པོ་ཆོ་ག་ནི་འུ་ནུ་ལྟ་བུ་དང་ཨོམ་ཅང་རོ་ཁེ་པུ་ལོ་གི་ནི་བུ་ལོ་ན་ཚ་གི་ནི་བུ་ལོ་གི་ནི་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟེ་མོ་ནི་ཤ་མ། 15 16 ཆོ་ག་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ལོ་ལོ་བུབ་ཏུར་དུ་བ། ནི་འུ་ནུ་ལྟ་བུ་དུ་བ་ག་ནི་ཡམ་ལང་ཀམ་འབྲེལ་བ་མོ་ག་ནི་གཙང་མ་ཆོ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཟ་མིན་གྱི་ཤོ། ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཅོད་པེ་ན་ལེ་ཨན་གྱོ་ལ། ཕྲེང་བ་ཀུད་པང་ཅོད་ནི་ལ་ཟ་མིན་འུ་དུ་ད་ཟ་མོ་ཟ་མིན་གྱི་ཅོད་པེ་ཁེ་ལེ་ཨན་གྱོ་ལ་ལ། ཀེན་མ་མེ་ལ། ཀུད་པང་ཅོད་ཁན་སོང་ཧང་ལྟ་བུ་ཆས་པེ། ཕོ་དང་མོ་ནང་གི་ཟ་མིན་ཆས་པེ། ཟ་མིན་ནང་གི་བུ་ཟ་མིན་ཁེ་པུ་མོ་རབ་གཟུགས་ཤིང་ལེགས་པོ་རྣམ་པ་ལེགས་པོ་གཤིས་ཀ་ལེགས་པོ་བསམ་པ་བཟང་པོ་ནི་ལོ་གི་ནི་བུ་ལོ་ཟེ་མོ་ལོ་ཧབ་ཏུ་དོ་ལོ་སོང་ང་སོང་ཁུང་དུ་ག་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཟ་མིན་ནི་ཡམ་ལང་ཀམ་འབྲེལ་བ་མོ་བ་ཀླུ་འབྲེལ་མོ་ག་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཟ་མིན་གྱི་ཤོ། ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཤོ་འུ་དུ་ཟ་མིན་གྱི་ཅོད་པེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་པེ་ཆ་ན། ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་ཤོ་ཨའི་ཏེན་སོང་བ་བ་གི་ཕྲེང་བ་ད་ཁན་བཙུགས་མེ་དང་ན་ཕྲེང་བ་དྲང་པེ་ཕྲེང་བ་ཅོད་པེ་ཕྲེང་བ་ཀུད་པང་ཅུག་པེ་བ་ཨ་བི་དང་མེ་མེ་བ་ག་ཤོ་ལེ་ངན་ལྟ་བུ་ཨ་ནི་ཀེན་ཐ་ན་མེ་ཨ་བི་དང་མེ་མེ་བ་ག་མང་གྱུ་བ་ལ་མེ་ལེགས་པ་བསམ་ལ་མེ་ནི་ལ། ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཅུག་པེ་དང་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཅོད་པེ་ཤོ་ལོ་ཟེ་མོ་ཟ་མིན་མོ་རབ་ནི་གཤིས་ཀ་བཟང་པོ་ཆོ་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཆོ་ཡམ་ལང་ཀམ་ཀླུ་འབྲེལ་མོ་ནི་འོ་ན་ལོ་ན་ཟེ་མོ་ཆོ་མོ་རབ་ཆོ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཟ་མིན་གྱི་ཤོ། ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཅོད་པེ་ཤོ་འུ་དུ་ལྟ་བུ་ཟ་མིན་གྱི་ཤོ་ཅོད་པེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་འུ་དུ་བུ་དཔེ་ཆ་ནང་ག་རྩ་རྒྱུད་ནང་ག་གསུང་ཐོག་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འོང་ནི་འགྱོ་ལ། ཨོམ་ཨོ་ད་ཀུད་པང་ཁེ་པུ་ཅོད་པ་སྐབས་ཟ་མིན་གྱི་ཀུད་པང་ཅོད་པ་སྐབས་ཤོ། སྐུ་སྤང་བུ་དང་ཐུར་ཕི་ནི་འགྲིག་པེ་མོ། བུ་དང་ཉིག་ཙིང་ཕི་ནི་འགྲིག་པེ་མོ། བུ་དང་སམ་ཕི་ནི་འགྲིག་པེ་མོ། བུ་དང་ཕྱི་ཧང་ད་བུ་བུ་དང་ཧབ་ཐུར་ཕི་ནི་བུ་འགྲིག་པེ་མོ་ཨ་ནི་ལགས། ཨུ་ནུ་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་འགྲིག་པ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་འདྲི་ལེ་སྐབས་ག་ཀུན་བལ་ཨ་ནི་མ་ལ་ཨུ་དུ་གི་བལ་ཁེ་པུ་འདྲི་ལེ་སྐབས་ག་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་འདྲིས་པེ་སྐབས་ག་ཨུ་དུ་སྐུ་སྤང་ཤོ་མེན་ན་སམ་ མེན་ན་ང་མེན་ན་དགུ་ཁེ་པུ་ཨུབ་ཐུར་སམ་གི་ལག་པ་བྲ་ཕི་ལེ་མང་པ་ཨུ་དུ་སམ་ཁེ་པུ་ཤོ་ངེས་པར་དུ་སྐུ་སྤང་ག་སྐུ་སྤང་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་འདྲིས་པེ་སྐབས་ག་འདྲི་ལེ་སྐབས་ག་ཨུབ་ཐུར་མེན་ན་ང་མེན་ན་སམ་མེན་ན་དགུ་ཁེ་པུ་ཤོ་ངེས་པར་དུ་ཚང་པེ་ཁེ་ལེ་ཨན་གྱོ་ལགས། ཨུ་དུ་སམ་གི་ཁོངས་སུ་མ་གཏོགས་པ་བྲ་ཁེ་པུ་ཤོ་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་མང་པོ་ཤོ་འདྲིས་པེ་མང་པ་ཨན་གྱོ་ལགས། ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་འདྲི་ལེ་མང་པ་ཨན་གྱོ་ལགས། ཨོམ་ཨུ་དུ་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་སྐུ་སྤང་དགུ་ཅོད་པེ་ག་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལགས། ནི་ཨོམ་སྐུ་སྤང་དགུ་ཅོད་པེ་ག་ཤོ་མཚོན་དོན་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལགས། སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་འཆང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བརྒྱད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བརྒྱད་དང་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཨུ་དུ་ག་མཚོན་དོན་གྱོ་ལགས་ཨན་ཞུ་ལེ། ཨོམ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བརྒྱད་གང་ག་ནི་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཁེ་པུ་ནི་དོ་ཐེང་ད་སྡོམ་པ་ཀམ་ཧབ་ར་གུ་རི་ལེ་མེ་ཨུ་ནུ་ག་ནི་མཚོན་དོན་ད་བུ་གྱོ་ག་བརྟེན་གི་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་རྣམ་པ་དགུ་ཁེ་པུ་ཤོ་ཨོ་ནི་ཨ་ནི་འདྲི་ལེ་ཁེ་ལེ་ཨོ་ནི་ཨ་ནི་འདྲིས་པེ་ཁེ་ལེ་ཨོ་ནི་ཨ་ནི་ཅོད་པེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི་ཤོ་ཨ་ནི་རྒྱུ་མཚན་ཨུ་དུ་གྱོ་ལགས་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། སྐུ་སྤང་དགུ་ཁེ་པུ་འདྲི་ལེ་ཁེ། ཨོམ་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་ང་འདྲི་ལེ་ཁེ་བ་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལགས། སྐུ་སྤང་ང་འདྲི་ལེ་ཁེ་བ་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་ཨ་དང་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔ་དང་མཁའ་འགྲོ་ལྔ་ག་མཁའ་འགྲོ་ལྔ་ག་མཚོན་དོན་གྱོ་ལགས་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་ཧབ་ཐུར་སྐུ་སྤང་ང་འདྲི་ལེ་ག་རྒྱུ་མཚན་ཤོང་གི་ལ་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔ་དང་མཁའ་འགྲོ་ལྔ་ག་ནི་མཚོན་དོན་ད་བུ་གྱོ་ག་བརྟེན་གི་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་འདྲིས་པེ་སྐབས་ག་ཅོད་པེ་སྐབས་ག་ནི་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་ང་ཕི་ལེ་ག་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་ཨུ་དུ་གི་ལ་ཨ་ནི་གསུངས་མ། ནི་ཨོམ་སམ་ཕི་ལེ་ལ་མི་སྐུ་སྤང་སམ་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་ཁེ་པུ་ཅོད་པེ་སྐབས་ག་སམ་འདྲི་ལེ་ཁེ་བ་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཨ་དང་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་ག་རྩ་གསུམ་ཨ་ནི་བུ་མ་ལ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ག་མཚོན་དོན་གྱོ་ལགས། སྐུ་སྤང་སམ་འདྲི་ལེ་ཁེ་བ་ཤོ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་སམ་ག་མཚོན་དོན་གྱོ་ག་བརྟེན་གི་སྐུ་སྤང་སམ་འདྲི་ལེ་ཁེ་ལེ་ཨན་སམ་འདྲི་ནི་ཕྲེང་བ་ག་འཇུག་པེ་ཁེ་ལེ་ཨན་ཨུ་དུ་ད་བུ་གྱོ་ལགས་ཨན་ཞུ་ལེ། ཁེན་མ་མེ་ནི་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་གི་ནི་བུ་སྡོམ་པེ་སྐབས་ག་འདྲིས་པེ་སྐབས་ག་མེན་ན་དགུ་མེན་ན་ལྔ་མེན་ན་སམ་ཨུ་དུ་ཁེ་པུ་རྒྱུ་མཚན་ཨུ་དུ་ད་བུ་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུན་ཆུ་མ་མེ་ཨུ་དུ་ད་བུ་གྱོ་ལགས་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ཁེན་མ་མེ་ནི་ལགས། ནི་ཕྲེང་བ་ཅོད་པེ་སྐབས་ག་བུ་ངེས་པར་དུ་ཟ་མིན་ཏེ་ཆོ་ནི་ཟ་མིན་གཙང་མ་རྨོ་རབ་ཆོ་བ་ཏེ་ཨུ་ནུ་ད་བུ་ནི་ལུས་འབྲེལ་མོ་བ་ཆོ་ནི་ངེས་པར་དུ་ཨོ་ན་ཟ་མིན་ག་སྐུ་སྤང་ཅོ་ནི་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་འཇུག་པེ་བི་ལི་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གྱོ་ལགས་ཨན་ཞུ་ལེ། ཨའི་ཏེན་འབྲུག་གི་སྐབས་ག་ཤ་མང་པོ་དུ་ལུགས་སི་ད་བུ་རི་ནི་ཨ་བི་དང་མེ་མེ་ག་རང་ཡ་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་འཇུག་ཅོ་ན་ཨ་བི་དང་མེ་མེ་ག་རང་བིན་དང་ཇ་མི་ཨུ་དུ་མང་གྱོ་རང་ག་ཟ་དང་ཨ་ག་རང་ག་ཟ་མིན་པ། ནི་ནི་གཙང་མ་ཆོ་རྨོ་རབ་ཆོ་གཤིས་ཀ་བཟང་པོ་ཆོ་ནི་ལ་འོ་ན་ག་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་སྐུ་སྤང་ཅོད་པེ་བི་ལི་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་འཇུག་པེ་བི་ལི་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གྱོ་ལགས། ཨུ་དུ་ད་བུ་བི་ལི་རེ་ནི་ལ་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འགྲིག་པེ་རེ་བེ་གྱོ་ལགས། རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འགྲིག་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་བྱ་བ་ཧང་དང་ཧང་སྒྲུབ་ནི་བྱ་བ་ཁེ་པུ་ལེགས་པོ་སྒྲུབ་པེ་རེ་བེ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ཇ་མི་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་ནི་བླ་མ་ཇི་ག་ར་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གི་གསུང་མ་ཇ་མི། རྟེན་འབྲེལ་ལུས་ལ་འགྲིག་ན་རྟོགས་པ་སེམས་ལ་འཆར་ཨ་ནི། ཨུ་ནུ་བུ་སྐྱེན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་བུ་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཇ། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་འབྱུང་མ་ཡིན་པར་ཆོ་ག་ཡོད་པར་མ་ཡིན་ནོ། བདེར་གཤེགས་སྟོང་ཉིད་མ་ཡིན་པར་ཆོ་ག་ཡོད་པར་མ་ཡིན་ནོ་གསུང་མ་བུ་སྐྱེན། ཨོམ་ཅང་ཨའི་ཏེ་ག་དུ་ཚང་ལ་ག་ཁ་སྐད་ཨ་ནི་མ་ལ་ཧང་ཏེ་དུ་བ། རྟེན་འབྲེལ་ག་རེ་རྟེན་འབྲེལ་ག་རེ། ཏེ་ཨའི་ཏེན་ཡིག་པེ་ཇ་མི་ལེགས་པེ་ཆོས་སུ་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འགྲིག་ཨ་ནི་གསུང་མ་བུ་སྐྱེན། ཨུ་ནུ་ད་བུ་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འགྲིག་དེ་ལེ་གྱོ་ལགས་ཨན་ཞུ་ལེ། ཕྲེང་བ་ཅོད་པེ་སྐབས་ག་ཟ་མིན་གནམ་མེད་ས་མེད་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་རྨོ་རབ་ཆོ་ལོ་ན་ཚ་ཟེ་མུ་ཆོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙང་མ་ཆོ་ཡམ་ལང་གམ་ཀླུ་འདྲིལ་མོ་ག་ ཟ་མིན་རྨོ་རབ་ཆོ་ཨུ་དུ་ད་བུ་ག་བི་ལི་ཁེ་ལེ་ནི་བི་ལི་རེ་ནི་ལ་ཅོད་པེ་བི་ལི་རེ་ནི་ཨེ་བ་ཕྲེང་བ་དྲང་པེ་སྐབས་ག་རྟེན་འབྲེལ་ལེགས་པོ་འགྲིག་པ་རྟེན་གྱི་བྱིན་རླབས་དང་རྟོགས་པ་ཁེ་མུ་སེམས་ག་འཆར་པེ་ག་ཡ་ལུ་ཅ་གྱོ་ལགས་ཨན་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ། སྐུ་སྤང་ག་དོན་དག་ཕྲེང་བ་ག་སྐུ་སྤང་ག་སྐོར་ག་མདོར་ཙམ་དུ་ཞུན་ཆུ་མ་ཨན་ཞུ་ལེ། ནད་པ་ག་ཕན་མ་གཏོང་ནས་ནད་པ་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་སྐྱེ་ཤོ་ན་ཨ་ནི་ཇི་གི་སྨོན་ལམ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བཏབ་ད་ལེ་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས།